Lo ples bilong wait em olsem paradais. Aiya, mi mas marit lo wanpela waitman, ol PNG bai paitim mi, em mi marit lo wait, em bai lukautim mi gut tru stret. Sampela bilong yumi wis lo painim amamas lo sampela narapela hap. But sapos God putim yu lo dispela hap, lo dispela ples Bougainville, em putim yu wantaim reason. Em save, em no mistake. Bifo yu kamap lo bel bilong mama, em save pinis, nau yet yu bai sindaun lo hia, na bai yu grow up lo hia, na bai yu stap lo hia, na harim dispela tok. So, amamas is not a location. Happiness is not a location. Sapos yu no amamas lo liklik ples bilong yu lo hia, yu even go lo New York City, yu no inap amamas tu. Even yu lusim na, em tok, em pinisim olgeta samting, em tok, laspela samting em sin graun, em no painim amamas, em mas go lo mun na painim amamas. Na em painim tu, nogat? Em no painim. So, come back to Jesus. Insait lo Jesus Christ, tru happiness em i stap.